Tustz'ihb' Poqomchi'. A, aa, b'a, cha, ch'a, e, ee, ha, i, ii, ja, ka, k'a, la, ma, na, o, oo, pa, p'a, qa, q'a, ra, sa, ta, t'a, tza, tz'a, u, uu, wa, xa, ya, a', pik'. Ehtalil. Ak'ach, ak'ach, aj, aj, b'ahlam, b'ahlam, chakach, chakach, ch'umaah, ch'umaah, ehis, ehis, keej, keej, ha', ha', imaas, imaas, iik, iik, jal, jal, kulk, kulk, k'im, k'im, lamunix, lamunix, mula', mula', nooq', nooq', oqis, oqis, oow, oow, patuxk, patuxk, p'ira', p'ira', qees, qees, q'ohq', q'ohq', ruura, ruura, sii', sii', tap, tap, t'oot', t'oot', tzunaab', tzunaab', tz'ok, tz'ok, uhq, uhq, uuh, uuh, waakax, waakax, xijab', xijab', yuuq', yuuq', suutz', suutz'. Re' wili tustz'ihb' inkojarik pan qaq'orb'al Poqomchi' inka'n rub'iral pan taq'ab' 1046-87, taq'ab' keh taqe tustz'ihb' keh 22 chi q'orb'al mayab'. Acuerdo Gubernativo 1046-87, Ley de los Alfabetos de los 22 Idiomas Mayas. Qojq'oroq pan Poqomchi'.